Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Анастасия Пушкина. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Ижкар школаослэсь кышкытлыклэсь утиськон куронъёсты быдэсъямзэс эскерыны кутскизы. Нырысетӥ луиз 56-тӥ гимназия. Татьяна Владыкина юбилеезлы сӥзем адӟытонын фольклор эскеронъёслэн аспӧртэмлыксы сярысь вераз. Тазалыко но коррекционной школаосысь пиналъёс одӥг командаын. Бадӟым Уча черкогуртын Unified волейбол спорт ӧрез азинто. «По соседству» проектэз вотэсын гинэ арня куспын 4000-лэсь ятыр адями учке. Нош кельшо-а передачаос быдъёсы но асьсэлы геройёслы? Ижкар школаослэсь кышкытлыклэсь утиськон куронъёсты быдэсъямзэс эскерыны кутскизы. Нырысь ик ӧнерчиос вуылӥзы 56-тӥ гимназие. Кышкытлык сярысь ивортӥсь кнопка гимназиын одӥг пол но уже кутылымтэ, вера кышномурт охранник. Людмила Тарасенко вахтёр ӧвӧл, та ужлы со нимысьтыз дышетскиз, лицензия басьтӥз. Солэн син азяз 16 камераосысь видео. Нуналлы быдэ дышетсконние 2000-лэсь ятыр пиналъёс, дышетӥсьёс вуо. Соин гимназия кышкытлыклэсь утиськонъя нырысетӥ категорие пырись учреждениос пӧлын. Озьыен, соослы эшшо но золгес саклык висъяське. Нош огъя Ижкар школаосты басьтоно ке, туэ дышетсконниосысь пиналъёсты шуэрес учыръёслэсь утён уже 28 миллион манет кутэмын. Котькудаз пуктылэмын видеокамераос, кышкытлык сярысь ивортӥсь кнопкаос. Вуоно арын вань дышетон юртъёсты кенералозы. Нош мар уг на тырмы, возьматозы али кутскем чаклан ужъёс. Соосты ортчытыны чектӥз кар администрациысь дышетонъя управление. Элькунмылэн кунлык басьтон нуналэз азьын шаерысь куинез улосчиосмы Удмуртилэн дано кунмуртъёсыз луизы. Со сярысь указ юнматӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Данъетэн пусъемын Сарапулысь электрогенераторъёс лэсьтӥсь заводлэн кивалтӥсез Сергей Мусинов, кунпуш ужъёсъя министерствоысь ветеранъёслэн кенешенызы кивалтӥсь Герман Санников но чорыг вордӥсь Пихтовка возёслэн кивалтӥсез Георгий Крылов. Али Пихтовкаын мар лэсьто адямиос, сомында чорыгез уг быгато Ставропольын но, Краснодарын но, Волгоградын но. Соин ик малпасько, вот мар ке пӧрмиз ужаны. Но вераме потэ, одӥг адями сое уз лэсьты. Мон лэсьтӥ со ужъёсты асьмелэн чорыг котырын ужасьёсын, Пихтовкаын улӥсьёсын. Со сярысь малпасько али. Удмурт калыклэн данъяськымон адямиез. Удмурт калыклэн гинэ ӧвӧл, тодос дуннелэн. Филологи наукаосъя доктор, профессор Татьяна Владыкина туэ юбилейзэ пусйиз. Котырес лыдпусэзлы УдГУын «Удмурт калык кылос шыкыс» нимо адӟытон усьтӥськиз. Выставкаын фольклоръя бичетъёс огазеямын. Сое эскеронлэн аспӧртэмлыкез сярысь ачиз автор вуоно филологъёслы вераз. Михаил Гаврилович Атаманов, тӥ сое умой тодӥськоды, да? Вот, мон соин ӵош дышетски, со мынэсьтым 8 ареслы бадӟымгес ке но. Вот, ми ӵош дышетскимы, и со нуиз милемыз Лолошур Вужъе. Так вот, со 72-тӥ ар, со вал нырысетӥез фольклорная экспедиция. Ну, фольклорной но, диалектологической но. Ӵапак со вакытысен Татьяна Владыкиналэн фольклорез эскеронъя кузь сюресэз кутскиз. Фольклорез котьку литературалэн инъетэз гинэ шуыса учкылӥзы. Но Татьяна Владыкина солэсь паськытгес ӧръёссэ усьтыны тыршиз. Эскерон ужъёсын ӵош сюлмаськиз фольклорез калык дорозь выльысь вуттон сярысь. Самой сыӵе син шоры йӧтымонэз, конечно, солэн монографиез луэ. Вот. И тыро-пыдо, кытын возьматэмын тани кызьы удмурт фольклорез эскеризы но асьмелэн, революцилэсь азьвыл но, шуом, совето власть аръёсы но, мар отын пиртэшъёсыз вал, кыӵе вормонъёс вал, и кыӵе азьлапал ужпумъёс вань, вот со сярысь но туж умой верамын. Татьяна Владыкиналэн ужан сюресэз дышетон удысэн герӟаськемын вал, али со лекциос уг лыдӟы ни. Но студентъёсын радъяськылӥсь кенешонъёсы мылокыдо пыриське. Вуоно кивоштӥсьёслы осконэз бадӟым. Туала егитъёс фольклорлэсь мурдалазэ эскерыны кутскизы ни кадь, мыным потэ. Соослэн тани, уката этнофутуризм амалэн гожъяськисьёс, соослэн произведениосазы, образъёсазы фольклорлэн шӧмыз золгес шӧдӥське. Золгес шӧдӥське, азьвыл литератураен ӵошатыса. Татьяна Владыкинаен пумиськонэ лыктэм студентъёс, али нырысетӥ курсын тодон-валан басьтӥсьёс, ӵапак солэн удмурт фольклор книгаезъя дышетскозы. Но 1998-тӥ арын поттэм изданиез выльдыны кулэ ни, шуэ автор. Ачиз сое мукетгес паськыт форматэн син шораз пуктэ. Нош та дыре Татьяна Владыкина выль бичетэз бордын ужзэ йылаз-пумаз вуттон бордын тырше. Татьяна Трофимова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуись арнянуналэ шугъяськонъёс кылдыны быгатозы шаерысь сюресъёс вылын. Куазез эскерисьёслэн ивортэмзыя, удмурт арняысен шаерамы лымыен циклон вуоз. Циклонэн сюресэз ӧз воштӥськы ке, арняе ӵукна лымы усёз, нуназе зорен ӵош лымы, нош уйзэ зороз. Вордӥськонэ выльысь лымы усёз. Уйёссэ кӧснуналысен кутскыса термометръёс нольлэсь улӥ возьматозы ни. Сарапулэ нуись сюрес вылысь ДПС постэз огдырлы ворсазы. ГИБДД-лэн пресс-службаезлэн ивортэмезъя, сое выльысь усьтозы, кулэлык кылдӥз ке. Нош али постысь инспекторъёс та сюрес вылын ик автопатруль амалъя ужало. Соос одӥг интыын уг сыло бере, матысь гурт сюресъёсты но эскеро. Уноенгес правилоосты тӥясь водительёсты, пешеходъёсты шараяло. Нош водитель правоосты табере вань тыриськонъёсты, штрафъёсты ворсам бере гинэ выльдозы. Таӵе ик куронъёс пуктэмын кудӟыса руль сьӧры сюрем водительёс азе но. Соос бадӟым штраф тырем сяна выльысь экзамен сётоно но эмсправка басьтоно луозы. ГИБДД-лэн ивортэмезъя, шаерысь 23 сюрс водительёслэн кудӟыса ворттылэмзы понна правозы таламын. Соослы луыса, ар кутсконысен 146 ДТП пусъемын, 30 адями быриз, 180-эз вӧсь луэмын. Парадельфи шудонъёс усьтӥськон дырозь туж ичи дыр кылемын. Калык куспо ужрадэз Ижкар пумиталоз 12-тӥ шуркынмонэ. Дасяськоны дыр вань на, та вакыт дышето волонтёръёсты, сиськонниосын ужасьёсты. Волонтёръёслэн дӥсьсы тодмамон, нош ужан радлыксы ӵукнаысен ӝытозь, верало шудонъёсты радъясьёс егитъёслы. Мед дась луозы. Парадельфи шудонъёсы быдэс дуннеысь адямиос пыриськозы. Волонтёръёс пӧлын тужгес но кулэ кунсьӧр кылъёсты тодӥсь студентъёс. Ужрадэз радъясьёс 450 волонтёрез возьмало вал, нош вазиськизы 600 пала. Озьы ке но, уг тырмо пиос, ӵапак соос юрттыны быгатысалзы коляскаен ветлӥсьёслы. Али егитъёсты нимысьтыз дышето. Вазиськемъёсты дышетозы на, матысь нуналъёсы ӧлексоосын вераськон, юрттыны быгатон тодон-валанъёс басьтозы гостиницаосын, сиськонниосын ужасьёс, спасательёс. Тазалыко но коррекционной школаосысь пиналъёс одӥг командаен бадӟым вормонъёс басьто. Кызьы будэто чемпионъёсты, та юанлы валэктонэз тодо Можга ёросын. Татын Юнифайд волейбол спорт ӧрез азинто. Роман Вагинов вуылӥз Бадӟым Уча черкогуртэ, тодматскиз спортсменъёсын но, тренерен но. Разбегаемся. Раз, два, три. Олег Санников Бадӟым Уча школаысь пиналъёсты ӵошатсконъёслы дася. Соос азьын бадӟым ужпум пуктэмын: одно зарни медальёс утоно. Туннэ тренер выль, Юнифайд волейбол ӧрез азинтэ. Со огшоры школаысь но коррекционной дышетсконниысь пиналъёсты огазея. Нырысь ик кытгес ик вал шудонлэсь куронъёссэ, правилоссэ, ваньмыз соку ик ӧз валалэ. Нош табере зэмос команда кылдӥз ни, пиналъёс калык куспо ӵошатсконъёсын но вормо. Дети как-то потянулись, были результаты. Сначала на районных соревнованиях, на республиканских, на Приволжском округе, на российских. И дошли до чемпионата Европы. Туэ пиналъёслэн огазеям командазы Сербиын вормиз, отын Европалэн чемпионатэз ортчиз. Бадӟым Учаысь пиналъёс Удмуртилэн волейболъя командаяз но котьку сямен шудо. Туж умой, туж капчи соин ужаны. Малы? А ог-огмес валаськом, со волейболэн заниматься кариське, дак умой вала, шудэ, валэктытэ пиналъёслы, дышетэ. Шудыны быгатэмзы, вормонъёссы пиналъёслы быдэс дуннеез адӟыны луонлык сёто. Нош тренер эшшо но бадӟым куронъёс соос азе пуктэ. 2019-тӥ арын нимысьтыз специальной олимпиадалэн дунне чемпионатаз сюрыны. Отын Юнифайд волейбол нимаз ӵошатскон ӧре висъямын. Роман Вагинов, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шутэтскон азбар шутэтскисьёсын тырмиз. Пичи Пурга ёросысь Кабыста гуртын грант уксёен площадка лэсьтӥзы. Улӥ Пӧсьтол муниципал кылдытэтысь ӧнерчиослэн ӵектоссы «Устоез муниципал кылдытэт» элькун вожвылъяськонлэн одӥгаз номинациын вормись луиз. Утэм коньдонэз Кабыста гуртлы сётыны огкылысь луизы. Отын ӧвӧл клубзы, спортзалзы, нош табере вань шутэтскон азбарзы. Пичи Пурга ёросысь Кабыста гуртын таӵе шутэтскон азбар кылдытон ужъёс гужемысен мынӥзы. Чылкак буш инты табере калыко интылы пӧрмиз. Татын быгато шутэтскыны пиналъёс, анай-атайёс нуныосын лыктыны. И озьы ик ӝытазе семьяен яке болякен можно пукыны беседкаын, табань сиыны, шашлык сиыны. Грант уксёлы, нош со 170 сюрс манет, кык беседкаос пуктэмын, нылпиослы площадка басьтэмын. Татын яратӥсько, каждый нунал ветлӥсько. Каждый нунал песочницае ветлӥсько, и татчы но, лейканэ но, заниматься карисько татын. Огкытын но мон тӥни та туж яратӥсько тае. Нылъёс лейкан доры кыстӥсько ке, пиос тросгес турникын кечыръясько, дэри-а, зоре-а, номыр уг люкеты. Алёша тросгес быгатэ ортчыны. А тон, Алёша, тренироваськид-а, мар-а, юри? Алёша татын ик, пе, кужым но люка ини. Нылпиос площадкаын дырзэс быдтон вакытэ гурт калык нош сӥё-дано ужраде кыстӥське. Площадкаез усьтоны вуизы ини валтӥсь муртъёс но. Гуртысь куд-ог воргоронъёс дырзэс жалятэк тыршизы шутэтскон азбарез лэсьтон бордын. Первой со бордын, гур лэсьтон бордын кутса. Со ужез, этӥ, каллен мукетъёссэ тӥни, пичизэ беседка пиналъёслы. Кема возьмам, кытын ке но вормиды ву. Мар ке но. Ну, со грантэн. Топ соин мылкыд ӝуткемын. Сётэмын. Уксё выделить. Средства выделить тэмын, сыре калыкен мылкыдэз тэмын. Кыштыр, кыштыр. Лэсьтыса но вуттӥм но, со ӝытаик татын уже пеймыт лутозь калык, пиналъёс со весь потаса улӥзы ини. Калыклы тау карон кылъёсын вазиськиз ёрос тӧро Сергей Юрин. Дэмен кариськыса бадӟым ужъёсты быдэстыны луоно, шуиз со. Туннэ нуналлы мон учки ни, 12 проект кайталы дасяське районын, со по учреждениям образования, по библиотекам, по сельским поселениям. Малпасько, что кай татын таӵе проектъёс тросгес но тросгес быгатом реализовать карыны. Калыкен валче быгатӥм ке озьы ужаны, значит, результатмы луоз. Светлана Добрякова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 4000-лэсь ятыр учкисьёс арня куспын вераськон мынэ «По соседству» нимаськись реалити-проект сярысь. Передачаосты чидатэк возьмало шуимы ке, ум янгышалэ. Проектэз Удмуртиын сяна учко Россиысь мукет улосъёсын: Турциын, Италиын, Германиын, США-ын. Та вакытлы ӝыныез мында программаос возьматэмын ни. Мар малпало передачаос сярысь Быгиын улӥсьёс но асьсэос ньыль геройёс, таяз адӟытонамы. Ньыль пӧртэм калык выжыысь геройёс: Маша ӟуч, Расул азербайджанец, Сандухта армянка, нош Томас ндебелеец. Та егитъёс 10 нунал ӵоже улӥзы Шаркан ёросысь Быги гуртын. Что мне там очень понравилось, так это то, какая дружная была эта деревня. Обряд, не обряд, что ли, вот у удмуртов называется веме. Они друг другу помогают вот просто так. Туала улонын коньдон куртэк юрттыны, егитъёсты зэмзэ но паймытӥз удмуртъёслэн та йылолзы. Соос веме асьсэос но пыриськизы. Мне сказали, почти как деревенский. Это вот, когда я пробовал, мне сказали: «О, ты почти как деревенский». Раньше бы я обиделся, то есть я подумал, это, ну, как так можно меня. А сейчас, когда я вижу, сколько они работают, я думаю, это же комплимент. 10 нунал ӵоже удмурт гуртлэн улонэныз улӥзы. Удмурт сямъёсын тодматскизы. Асьсэды возьматӥзы, эскеризы. После всего того, что там со мной произошло, я избавилась от какой-то тотальной неуверенности в себе, наверное, которая мне очень мешала в жизни и не давала мне сделать очень важный шаг, и не давала мне поменять свою жизнь и сделать её такой, какой я её хочу в полной мере. Маша Быгиысь бертэм бераз кошкиз журналист ужысь. Со рос-прос суредаськон борды басьтӥськиз. Проектлы луыса геройёсмы эшъяськизы Быгиысь егитъёсын. Эшъяськизы геройёсынымы семьяос но. Ермолаевъёс дорын Санда улӥз. Вераськиськом ми соин, куное но дораз ветлӥмы ни, адӟим, кытын со улэ. Ваньмыз со сыӵе ӝог ортчиз, что малпаськыны но вуыны уг луы вал, что вот тон камера улын, тон мар ке но чеберзэгес дӥсяно вал, или мар ке но мукет сямен верано вал шуыса. Вот на самом деле со реалити-шоу сыӵе пӧрмиз. Со съёмкаос мыныку, сыӵе татын милям вал суета-суматоха, валаса но ӧм быдтэ, ӧм малпалэ соку, кыӵе ми адском телевизорын отын. Табере асьмеды учкиськом но, кытӥяз возьыт но, кытӥяз умой но уг поты. Ну, табере бер ини. Ой, шуса, кытӥяз серекъяськом, кытӥяз ымдырмес пытсаськом, кытӥяз йыр борды кутскиськом. Нош Савельевъёс дорын Томас улӥз. Африкаысь пияш гурт улонэз гожтыса сямен йыраз кельтӥз. Вань умойзэ дораз Зимбабвее, пе, вуттоно. Следующая остановка — это Потамак. Нош проект азьланьтӥське на, геройёсмы уг вато вормонъёссэс но, жадёнзэс но, синкылиоссэс но. Ваньмыз улонын кадь. Соин но вылды программаосты Удмуртиын сяна учко Россиысь мукет улосъёсын но, кунгож сьӧрын но. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Нош выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ!